Otavalo informa. Otavalo kitimanta municipio uku, Kullki Allichik, Banco del Estado, shinallatak Ministerio de Cultura tantanakushpa Biblioteca Gustavo Alfredo Jácome ukuta wasichishun ninakun. Mushuk biblioteca wiñarishka Sinab ukupi pakta kakrin, kay ruraypaka mutsurishka kakrin 628.000 dolarkuna. Chaymantaka Alfredo Jácome shutita apanka. Chay ukupika kakrinmi 5000 killkashkakuna, libro nishkakuna. Arquitecto Ramiro Jácome Lobato kay hatun wasipak shuyuta rurashka kan. Hatun killka katik wasika shuk laya mushuk yuyaywanmi wiñarishka kan. Chay ukupika tiyankami killka katina uku, yachay maskana uku, rikuchik antapi yachana uku, killka katina pankakuna, mishki yaku upyana uku, shinallatak ishpana ukupash. El propósito de la biblioteca Gustavo Alfredo Jácome es justamente promover la actividad cultural en Otavalo a través de la investigación, de la investigación de la verdad y lógicamente, pues, abriendo los espacios donde los niños, niñas, adolescentes, usuarios en general puedan involucrarse a través de la lectura, pues, a lo que ha sido Otavalo. Kay hatun wasika rurarikunmi Casa de la Juventud kimiriyakpi. Wasichi kallarikrin shamuk jueves 24 enero killa, shinallatak tukurinka 6 killa kipa. Alcaldía Otavalo, cumplimos.